Aquí, lu Jòcs Gorós se subrepausèron. Fòrça que èran per liurar batalha, se mudèron en terren enemic, al ras de l'aire, ont, quand èra esconat pel trabalh, lo rei passava qualques jorns de vacança en tota la cort, dins un deu camp sufís que possedissiá aicí o lai. Lu Jòcs Gorós se despatolhèron per causir lor cortesana lai mai endecada e polida a l'encòp, per lai botir ont avián la panta d'anar, lo char reial. D'aquí, segon l'ora e la sason, s'i ausissiá lo bram del cèrvi, lai flautada del rossinhòl o lu fiuladisse del mèrle. Aquela sonorizacion campèstra fasiá que auçar lo gausiment de lai fringadissa reiala. Es aital que lo Francés, prunièr del nom, lo promulgator de l'edicte chaplaire de la lenga nòstra, foguèt sacrat rei, pissacaudat e vairolat per la gràcia benvolenta deus Jòcs Gorós. Aquel libre, Lu Jòcs Gorós, lo monde sap pas belèu çò que quòi. E quòi un pauc normal, quòi deus èstres espirituals. E quitament ieu que i cresi pas. E pr'aquò, aqueus èstres existís. Quòi deus èstres que buton tot lu natius d'Occitània de parlar lor lenga. E donc, aquí, l'istòria, lo passatge que vene de vos legir, parla de l'edicte de Villers-Cotterêts que defendiá de parlar autrament que francés dins tot lo reialme de França. E nòstra lenga, que fins aquí èra utilizada dins tots lus actes oficials, coma aquò, deviá morir d'un còp. E quòi per aquò que lu Jòcs Gorós, que normalament fan pas cap de mal, fan pas cap de mal, mès aqueste còp, an trobat que lo rei anava un pauc tròp lonh. E quòi per aquò que lui an liurat qualque femna endecada de vairòla dins son lèt. Ai escrit quatre libres. Lo primièr libre es un libre, una enquèsta sus questionari, sus la practica e la coneissença de l'occitan dins la comuna rurala ont demòri, Doglan, en Perigòrd Negre. Ai entrevistat 88 personas sus 500, quò fai un bon nombre, e de 8 a 88 ans. Mès çò que ai remarcat, ai tanben entrevistat lu que son d'origina estrangièra, e generalament lu gents d'origina estrangièra s'interèssan mai a nòstra lenga que que lus indigènes. Cal ben zo dire, e quò fai un pauc de pir, mès quòi coma aquò, pòdi pas ne dire mai. E donc, i aviá un pauc de tot, n'ai profitat, aprofitat per explicar çò que qu'èra l'occitan, d'ont veniá, ai parlat de lai costumas, enfin, quòi un pichon libre, mès que dona una vista de la comuna de Doglan, que poriá èstre quala comuna que siá, del moment qu'es una comuna rurala en Occitània. Lo darrièr que ai escrit, quòi justament Novelum, l'IEO de Dordonha, que l'a publicat, aquò quòi pas plan original, quòi deu sovenir d'enfants. Deu sovenir d'enfants a travèrs lo trabalh de la tèrra del moment que èri filh de païsan. Ai començat de far, de m'interessar pus exactament a l'occitan plan, plan tard, 68 ans. Mès i ai botat la bocada dobla, per çò que coma plan interessat, abans sabiái pas çò que qu'èra vertadièrament l'occitan, se parlava rarament d'occitan, qu'èra lo patois, pensavi que qu'èra una lenga, quòi un grand mot, mas quicòm que se parlava solament entre qualquas personas e en un vocabulari pro, pro estrech. E fin finala, ai legit quicòm ont l'autor disiá que i aviá 450 000 mots en occitan. Lo francés ne compta, se vos plai, que 250 000. Bon, ai començat a m'interessar e me sei dit, se m'interèsse l'occitan, vau assajar de far una associacion. E quòi coma aquò que ai creat una associacion e, pauc a pauc, avem fach deu cors. Ò, aquò s'es pas fach tot sol e cossí, a calgut esperar sièis ans abans de començar. E aquí tanben, se avem començat lo cors, quòi pas per çò que lo monde del país s'interessava a l'occitan. Avem començat lo cors per çò que coneissiam una olandesa e un anglés que volián aprene l'occitan, e quòi coma aquò qu'avem començat, en dos estrangièrs, après, i a qualques païses que son venguts, e avem enquera au-dessús un belga. Quò fai que la mitat o quicòm coma la mitat deus escolans que avem au-dessús èran d'origina estrangièra.